السلام علیکم دوستو، سب توں پہلے جناب رزاق زاہد صاحب کوں انہاں دی کتاب خدا دی وستی دی آمد اتے مبارکباد پیش کریساں۔ میزبان ہووݨ دے ناطے سارے دوستاں دے مشکور ہیں۔ مختصر جہیں حاضری، ایہہ بند سماعت فرمیسو۔ یہ ٹھیک ہے، چلو سائیں، جتھاں آکھو اݙیں ولے ویسوں۔ میݙے ݙکھ سکھ دا بھائیوال ہاویں، میݙا پیار ہاویں، تیکوں ناہی ٹھاہندی۔ میݙے ݙکھ سکھ دا بھائیوال ہاویں، میݙا پیار ہاویں، تیکوں ناہی ٹھاہندی۔ میں نوکر ہم، میں نوکر دا سردار ہاویں، تیکوں ناہی ٹھاہندی۔ بہت اچھے۔ میں کجھ نہ ہم، بس توں ہاویں، سرکار ہاویں، تیکوں ناہی ٹھاہندی۔ جڳ چھوڑ ویندا اقبال میکوں، توں یار ہاویں، تیکوں ناہی ٹھاہندی۔ بند سماعت فرمیسو۔ میݙا قلب سکون تے لطف ہاویں، الطاف ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ بہت اچھے۔ شرر صاحب، میݙا قلب سکون تے لطف ہاویں، الطاف ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ میݙے دل دے شیشے وانگ سڄݨ توں صاف ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ اوکوں آکھیں چا، میݙا وصف ہاویں، اوصاف ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ اقبال میں کن دی قید ہامی، توں کاف ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ آخری بند۔ شرر صاحب، تہاݙی نذر کریساں، تہاکوں پتہ ہے کیکوں آکھݨ ہے۔ میݙا جسم ہاویں، میݙی جان ہاویں، میݙی ذات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ میݙا جسم ہاویں، میݙی جان ہاویں، میݙی ذات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ میݙا ذکر ہاویں، میݙی فکر ہاویں، میݙی تات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ میݙا ذکر ہاویں، میݙی فکر ہاویں، میݙی تات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ میݙا قرب قرآن انجیل ہاویں، تورات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ واہ واہ واہ، کیا کہنے۔ میݙا جسم ہاویں، میݙی جان ہاویں، میݙی ذات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ میݙا ذکر ہاویں، میݙی فکر ہاویں، میݙی تات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ میݙا قرب قرآن انجیل ہاویں، تورات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔ توں یار ناہویں اقبال، میݙی کائنات ہاویں، اوکوں آکھیں چا۔